Ko e aho i ne afi kua hoko e magaaho ke tufa e tau palepale he aoga tokoluga ke fakamailoga ke he tau malolō he tau fānau ke he tau fakaakoaga ma e tau 2010. Ko e fakavēaga manatu he aho ko e moui fakaako, lalafi atu ki ai e fakamakamaka ke moua e tau fakaakoaga laulahi ma e moui gahua he tau aho i mua. Kua folafola manatu a lautolu ne kua fakamatala ke he aho ke he aoga he mahani fakamakamaka mo e tau kupu tamatama foki mai he faifeau ko Aifolia Poumale mai he finagalo he Atua. Ko e tau kupu fakamafana ke he tau fānau ke lata mo e tau momoui fakaako, kua maeke foki he Ikipule he faahi fakaako tama ke tutala ke he mahuiga he faahi fakaako, nākai ni ke lata mo lautolu e tau fānau ka e pihia foki ki a lautolu e tau faiaoga. Maeke foki ke fakakite he ulu aoga e tau fakaholoaga he tau nei, kua mahomo atu e mitaki he tau laliaga he tau fānau mo e pihia foki ke he falu hikiaga foou ke lali ke fakaholo ki mua e tau manako he tau fānau. Ko e fakahikuaga ke he tau fakaholoaga kua tufatufa e tau palepale ki a lautolu kua mua atu e tau malolō ke he tau nei, mo e ko ia ne moua e palepale mua atu tokoluga ko e Dux, ko e tama fuata ko Ethan Rubin.